Bingung be pe. Ngelingo-lingo penelitianku kena be. Kepecat, ulangin aku kepecat. Lah, alangku belian ke sing ulangin komo no. Mbah. Kejulu-julu meneh kita, kejulu meneh. Engka nak kejulu meneh, keditku meneh. Sekedit. Ya Allah. Tiang do. Be lepas si meneh, ku ngimpan meneh. Dia aku jadi dah jam ngelingo aku sekedit ini luntur. Mengko mun di ku galang kelingo kenjelo. Si melenang tian bikan ni si kunurutang ku mono. Waduh, aku senengnya aku lemen ini. Mun kedit no kenjelo, mun komo bae kekelem to bi. Aku pun ni si gandong no nak belanak no. Dia dah tahu keberatanku meneh bijakan. Ndek dengan nodi, lu kan ini kegirangan ini. Makanya turutangku, aku mau apa aja melen bi. Kesenengan nyongkat bi, posading kula ini lo. Tiga, mau nang ngejos kan? Iya, jalan kue pe. Kan, deku kawa be, nak kerja wah-wahku, deku kawan galang bolso ngeni. Wah-wahku netas, deku kawa, deku semal, aku lontu ta salahang le. Papah ta posyandu no, aku lontu ta tegur si kader no. Oke, umbe ampu, umbe tangkun, ternyata apa ini? Pokoknya le kader no tu ada konsultasi tu. Wah, deku semal, jangkan ngene, be usian, tentu galang betian-tian lontu. Wah, kedeng ke, kelolosan rim ni jana. Baluran kita. Bah ini, alur. Kang umbe neta, telaluk eh. Deku kawa, be mut-mut idap ni, ni bedadah idap ni dah ini, be sakit tianku. Ampu mama tu niat tu ni. Nina kena ngumbe, deku ngelingo nina mama na, lu ku dejuk dangpan kader si le jorong no. Hau kang kang ta. Ingkas di bilang lu. Nengka yang argo keng, ke pagi tekang ni. Bah, kan tan kerja ngene yang kada. Lai je si temu sibuk kemelan je nanu arah-arah de nyewa yang aku mobil. Tentu nak kerja argo, demelen da reken do ku sompi ke. Kerja bol setian kunung ni yang kada. Molah. Ngeni doangan kunda, papa de ngelingo kedit kerja bagus, kadun de gonceng, oh. Papa de njuk aku je argo, kadun de mele. Kepecat juk aku. Ku meriri diriku julu. Kena ke julu, ku ganteng keditku julu. Ya Allah. Doang lemen ini. Bang lemen. Bisa rela terang lu. Ah? Kader. Au kader lu. Meno le jorong, kader janji-janji tau ku. Untuk mereka ni, maksudnya nganggo. Kada ka, tulang ukur. Lu ku nengka julu, KMS, ku ngentang menem dia ku tau-tau ku nolo, ah. Para, aparan KMS? Kartu menuju sehat. Jadi, dan itu lagu pengang tahun dah begawean dah. Engko dia tong. Engko kita nyerkan teh. Apa di bente? Ya. Lekan di ku bente. Ndek, ku kawa. Au kuleka. Oh. Sak terabang. Sakit ka yang tinggi. Ada nggak ada yang makan teh? Rumput minyak tidak, ini proses kedua. Mas, ulang gede ke bek akan si meong kono. Nyerkan ke. Lontung. Kamu lontung repotang hilang di bentang no. Aduh. Aku marapan sing gelanyat no. Sekedit ini lontung perhatian tuh. Dia sudah merhatian aku. Kamu ni, beketuan le meni, beketuan le bajang ini. Belenang ni, si kumerhatian kamu. Enggak apa, dia galang ngerau. Beh, mbe aran ladrang inu. Ini. Aran lader. Kader, kenono. Kenono doang. Lu coba do bekiri, bekanan, beratas, terus dan nunjem. Nah, nunjem nah. Angkukan dah. Kok di ku jangkau mutoli. Wah, bedadah idap ni. Enggak tah, men, subuh anak belanak bilung. Lolor nengana subuh. Mbak Uyun, ya. Coba kepe gita mene julu. Pira ta rubin dek na hadir ini. Bega perwana dek na hadir. Pira ta sasaran kayaknya si anu, ibu hamil. Ibu hamil sasaranne pira ta 40. Logu si hadir no enggak 13 ulah ni terlalu mita ya ini. Ulah so ita si hamil-hamil ni, soalnya kan suruhne ita si bidan pe harus datang ojok bale ne. Gita ya, gita ya. Oh, agak keruan di. Iya. Sehat ke ya. Nggih, beratnya pira, perkembangannya. Oh, iya. Terus ini so ite pen ini ngentang ini loh. Saya tahu ini. Nyonya Joh Raini ya, Kak, napa? Coba RT pira, coba kepegita. Gitu, RT 39. Saya itu. Kaso nang tengahnya si dengan ini. Ndeq ingat ruangnya coba. Oh, coba kepegita, ah. Orang dah RT 37 juga nino apa 38. Wah tua dengan nino ampuq betian. Dino datang ke angka Rubin. Dino datang gula doang gitu kan lalu nang balik. Nang balik. Nah, soalnya harus apalagi ya tua ya kan. Nengke kan sini nah dengan tua betul betian kejona. Manjuran tua atas 50 manjuran jona beranak-beranak luntu dengan nino. Kalah-kalah meong. Ino soi arano. Perasa tiang ino saderah bedak gigi si nemiang ngaran dengan nino ampuq no wah tua. Ya bedagang leq peken juga no dengan nino. Mudahan no kena beketik no kamu ndeq no beketik kita jong lalu ndeq layang nang bali terlalu jong ocor-ocor ya bunuhan jong no. Wah tua-tua ndeq noro jong iloq no betian dengan nino manjuran kita doang omeang no si bidan leq kelurahan. Iya wah, soalnya apalagi lamun ndeq datang kita doang dalam ketatoan. Nengko. Jadi harus terlalu soalnya ndeq datang jo no. Nengko terlalu kita ya tik kita berangkat nengko lalu kita ya. Mudahan lo gua nengko datang ketik. Yang mana aja. Bah, menipo ya datang. Kamu cata mah tama. Oh, ini kayak mana kader no? Cata mah tama. Dia tahu dia pada tokol. Mula kan ngoni teleke ibu kader lo bu. Meni negara mau meluntut tak sekali aneh. Kaso wah dia nyat dia pun ada gede beranak ke. Eh, lalang semendaq temeriri nak keselio lontok be bedadah dah. Anu nya keselito langsung yuk nang ngeno angkat nah. Katanya dia lah sudah. Apa si kepikiran wah ini? Si keenam nu ini. Si keenam. Oh. Ya Allah, ya ampoq tak kena lalu side. Ndeq bekabe side. Mele, mele, setoto ngomong nganjam tenyebut kabe. Ampoq umur de wah tua, wah leq atas 50 kan umur de. 56. Masya Allah, ya ampoq kami ngena ngeno. Manjuran ibu bidan omeang ne, itamu noah ngeni usian tampoq tebetian. Si pertama. Side. De denger pada, si pertama beresiko tinggi, si kedua kan biaya hidup mahal. Apa nak be mara angkun meong no anak de. Kalau nyimpan kedit luntu melangan nyimpan itu. Kedit na luntu perhatian no. Suruh punya topan de na mele. Kena ndeq montor side stop no. Kamu nang ngeloja no. Jema de lalu anang onu anang ibu bidan. Ndeq araq KMS ke bapak ibu. Ndeq tu de KMS sampai nengke. Ya Allah wala lor kat wasa tak 50 anak ada pun ndeq tu de KMS. Apa dah ngeno? Apa dah ngeno? Deh, buku kesehatan ibu dan anak. Jari na tene tau na nyatet kesehatan de pada pira berat de, pira jema beranak ide, pira berat anak de, ngeno. Nah, bilang ngeno. Agena keruan. Jari na tau de iya timbangan de taek apa turun ngeno. Oh, ku damba dak dah. Side ini kertu kedit de lontor umun dah. Maksudnya iya langan bimangan. Beda merhatiang aku pepe bilang jelo. Tegeh nang ngejos jenekan kena. Kamu dong tipe bayar nah. Kedit ini lontor sayanganku. Kau wah wah pada salah ngomeang. Jemaq mun wah beranak ini pada bekabe si. No, dah bekabe si. Dah gratis, side ndeq dulu pada bebayar. Kabe si dah cocok kang te ibu. Bangka jemaq sona periksa side mbe si nyocok kang. Mbe si kenana ah, spiral no kenana. Spiral. Spiral. Aduh, spiral. Aduh. Ke. Apa? Side ke bekabe atau ku ini? Lah, ndeq kuroni. Tok keret lelol aku laun. Kabe spiral ya. Besi dia.